Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Oke, inilah aktiviti kami pada hari ini. Ambil kelapa. Inilah bersih-bersih ni kawasan sawah padi. Merek dan membakar. Baru ini yang siap digaris kata. Ada lagi di atas sana yang belum siap. Ini kawan-kawan, saya punya serai. Serai yang untuk yang menangas. Bukan untuk dimakan. Budak saya pi bakar. Nah, jadi macam ni lah ini. Habis ada penyengat. Lepas tu di bawah dia ni, di sini rimbun betul ini. Lepas tu kena bakar, nah, jadi macam ni. Harap-harap ada lagi yang akar-akar dia yang boleh tumbuh ini. Sayang betul ini kena bakar. Bapak tengok. Bapak. Jangan, nanti jatuh, nanti kau jatuh. Jangan. Tinggal ini lagi yang belum siap dan ada lagi di sebelah sana. Di sebelah sekali, belum, sana belum mula lagi. Baru kemarin mengasok, tanam, apa itu, benih padi di sebelah sana. Ini budak saya potong tadi. Apa kau buat sana? Ha? Apa kau buat sana, oh? Eh, nanti jatuh, jangan gitu. Budak-budak suka main tu. Macam tu. Biasalah budak-budak. Oke, kawan-kawan, inilah yang kami asok tu hari, kami tanam bibit padi. Nah, tumbuh sudah. Tapi sini, di tempat kami sekarang ni kemarau saja. Ay, panas betul matahari. Nah, itu matahari, kawan-kawan. Boleh nampak. Panas betul tu. Ini lebih kurang panjang sudah. Inilah benih padi yang kami tanam. Ini kawan-kawan, panjang sudah. Bulan 7 ni harap-harap tidak panjang ni kemarau, sebab kalau sudah siap ni memang memerlukan air untuk mengairi sawah padi. Pada bulan 7 boleh tanam, sudah mula menanam ni padi. Bapak, masih ada ikan emas di Oh, tiada sudah ikan sana. Makan apa? Apa itu? Kelapa? Ya. Oh. Bapak. Apa tu, Bapak? Hei. Siapa tu makan itu ikan situ? Dia lari bah tu, dia berenang. Tiada yang makan bah itu, katam saja sama labi-labi yang makan. Dia makan mentah kah? Iya, itu labi-labi sama itu katam dia makan mentah itu. Tapi kalau itu labi-labi makan katam. Makan, dia makan katam juga itu. Siput pun dia makan. Ikan pun dia makan. Bapak, cuba lihat. Tiada itu. Bapak, ada. Ah, jangan, tidak boleh pi sana, ada ular itu sana. Panjang besar itu ular. Tidak boleh kacau itu. Yang itu ular, jangan kacau. Jangan turun sana, tidak boleh. Ini jangan tengok. Apa itu? Yang apa, sayur? Oh, yang pisang tu. Iya, boleh makan. Kan, Bapak? Ay, kamu ini. Oh, masak dulu bah itu, baru boleh makan. Ya, boleh makan yang mentah-mentah. Tidak payah makan begitu, bikin sakit perut tu. Tidak. Sampai patah. Kelapa, kawan-kawan. Wah, bau jatuh. Sekarang saya tidak dapat naik kelapa sudah. Kalau musim kecil dulu dapat panjat kelapa. Sekarang susah sudah. Bapak ambil mangga. Bapak. No. Ambil kelapa yang tuna, yang manis. Bapak. Bapak. Hai. Ambil kelapa yang manis. Bapak tidak dapat naik tu, tinggi tu. Bukan naik, bukan naik. Ini durian. Oh, belum ada buah lagi. Oh, ada buah kah? Ada buah, kawan-kawan, baru dia punya apa, tusak. Dia punya bunga. Jangan, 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 jangan goyang. Bapak mau kasih fokus ni. Jangan goyang, jangan goyang. Jangan goyang. Bapak. Tu, nah. Bapak, jangan injak tu bunga. Boleh nampak kah? Bapak, Bapak, injak. Bapak. Apa kau buat sana tu? Apa kau buat? Kau sudah minum tu kelapa kau? Dan Bapak, mari ambil kelapa sana. Bapak, mana? Sana yang dulu kita ambil. Hei. Mari. Sini pun ada bah ini. Ayo. Mari, Bapak. Bapak. Mana tu? Ya, tu nah. Berapa? Nah, biji tapi buat tu. Itulah, Bapak. Mari, Bapak. Okey. Bapak, tunggu dulu, Bapak. Ini budak-budak ini bawa lagi pi cari. Kita cari apa? Kelapa. Kelapa? Ya. Ade. Sama ke pelaburan. Eh, mana boleh cakap begitu? Pisang larang. Okey, kawan-kawan. Ini budak-budak bawa pi cari kelapa. Yang mau minum konon. Bapak, nampak kecil tu, nah. Mana? Kayu. Kecil, kayu. Mangga bah itu. Wani. Janganlah, jaga terjatuh. Wah, ada bulat-bulat. Ya, bulat-bulat. Itu tumbuh-tumbuh sekarang, Bapak. Tambah tumbuh. Dia punya bunga bah ini, nah. Berbunga sudah. Ambil tu. Eh, tidak boleh. Kasih biar tu, jangan kacau. Jalan. Ini anti punya ni. Anti punya bah ini. Ini, kawan-kawan. Durian. Anti Lin. Bukan. Anti Win. Nenek kamu, bah, nenek kamu. Rendah saja ni, kawan-kawan. Sampai tangan. Rendah saja ni. Bapak marah. Banyak sudah gini, Bapak, mau tumbuh. Kalau tumbuh, kita ambil. Tidak, tidak boleh ambil. Ini bukan kita punya. Ayah, kan kita kasih besar dulu, baru kita boleh ambil. Tanya Nenek dulu, mau masak dulu, baru boleh minta. Nah. Okey, jalan. Nenek kita di sana. Nenek sana. Sama tu nah. Ya, tu nah batu. Durian seperti ini. Oh, ini Nenek tanam ni. Ini Nenek tanam ni. Tapi ini tiada buah, belum ada buah. Okey, jalan. Jalan, jalan. Ada buah. Ini, guys, ada tengkorak, tengkorak, tengkorak. Inilah kelapa. Kelapa yang budak bawa ke sini. Kami mengambil yang sudah tua, kelapa yang tua sudah. Okey, ada kelapa jumpa di bawah sana. Okey, saya ambil. Bapak. Okey, ini kelapa. Tu nah lagi, bawa banyak lagi. Iya, dua. Ada lagi, betul. Tu nah. Okey. Sudah isi lagi, kawan-kawan. Pak. Tu pun ada pinang, buah pinang. Mana pinang? Kalau yang pandai makan ni pinang ini, ini boleh laku ini, kena jual. Wah, banyak pinang. Pinang, pinang. Ah, ni budak dapat kelapa sudah. Tu kakak dia tiga dia angkat. Jaga aja tu, ah. Ini adik dia ada dua. Okey, kawan-kawan, demikianlah dulu video kami pada hari ini. Kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Eh, ai, keberatan sudah. Okey, bye-bye. Bilang bye-bye, bye-bye. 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 Tangan Bapak kena jam sudah. Bye-bye. Okey.